ओ कस्टमर आजा, ओ कस्टमर आजा, तू आएगा तो मेरा धंधा ऊपर तक जाएगा। कस्टमर आजा, कस्टमर आजा। का भैया, मुंह कटे बहु? अरे, या के जगह पड़ी यार, आई बई जाओ। हाँ? आई बई जाओ, काउंटर आरी के। हो, बई जाओ। भैया जी, अच्छी वाली साड़ियाँ बताड़ जो, बेकार बेकार मत बताड़ जो। अरे, थाने असी अच्छी साड़ी बताड़ू, आप पूरो बाजार घूमी जाजो, क्याईं नी मिलेगा थाने। वा, अबे बोलो मती ने बताड़ो फटाक। अरे, पर उतावल थोड़ी वे के यार, साड़ी लेवा ने आया थे, घंटा भर तो वईज जागा थाने। थे साड़ी बताड़ो के नी बताड़ो, रीत में जावा फेर। अरे नी नी यार, बताड़ रो यार, असु कोई वे के कस्टमर आवे ने वणा नी बताड़ू, फेर मारी दुकान चाले कई तर। का बेन जी, लाल कलर में चालेगा? भैया, मने तो नी, लाल और केसरिया कलर में बताड़ जो। का भाभी, थाने कसा कलर री चाहिए, बताड़ दो ना। मने पिंक और ग्रे कलर में बताड़ जो। ओ, ई पड़ी ही नी, ई बहुत अच्छी साड़िया है। पूरा बाजार घूमी जाओ, थाने क्याईं मली गई नी, तो या दुकान थे राखी लीजो। का भाभी, थाने कसी आसे आई री? मार तो कोई यार जमी नी री ने। अरे यार, झूठ मत बोलो यार, लाला भाई री दुकान पे आया हो, कोई कस्टमर खाली नी जावे मार याती, काई नी काई लई जावे। हाँ? जीजी, मार तो कई नी जमी री, थाने लेनी वे तो ले लो। कई रीत है थाने, वणी हिसाब ती साड़ी लई जाओ थे, बढ़िया जमेगा। दादा, मारे रीत तो है, विवाह है मारे नानक्या रो। तो मणन वाने बेवाड़ा वंदन हल्दी फंक्शन है, तो एक पीरा कलर री साड़ी चाहिए, एक माताजी पूजन रे दन लाल कलर री साड़ी चाहिए और प्रतिभोज रे दन आसमानी कलर री साड़ी चाहिए। हाँ? अरे देखो, ई कलर थाने हामे पड़िया है, जसी आसे आवे नी, वा राख लो। भाभी, एक काम करूं, मु भी लईज लूं याती, बढ़िया बढ़िया साड़िया है। देखो, मैं कीदु तो नी, मारी दुकान पे जो भी आवे, खाली नी जावे। पहला नटी रहा था ने, अबे अच्छी साड़िया बताड़ी के देखो आई। हाँ भैया, थान कन साड़िया बहुत बढ़िया बढ़िया आया। जीजी, थे देखी लो नी। मारे तो या पीरा कलर री आसे आईगी, या पैक कर दो भैया एक। मारे या केसरिया कलर री आसे आईगी भैया, या भी पैक कर दो। कसी? या वा, वणी खाचा में पड़ी वा वाली बताड़ो तो। हे वा, ऊपर थी तीसरा नंबर रे खाचा में पड़ी वा। हे, वा तो या न्याज पड़ी है, बताड़ू रुको। हाँ? या न्याज पड़ी जीजी, एक जरकी है नी, दो है अंती असु लागू। अच्छा, दोई एक जरकी है नी। वा तो मारे वा केसरिया पैक कर दो ना, ने भाभी रे वा पीरी भी कर दो ना, एक और वा आसमानी है नी, या भी कर दो, मारे एक लाल भी कर दो। हो जीजी, बिल्कुल कर दा। का भैया, थान का लहंगा है? हाँ, है नी जीजी, आपणे सब सामान रखा, ए टू जेड, हगरी साड़िया, बनारसी साड़िया, कॉटन साड़िया, सब मिल जावे। बनारसी साड़ी भी है कई? एक बताड़ो नी यार। ए, यास तो पड़ी है, बनारसी तो है। भैया, थे मने अनी लहंगो बताड़ दो। हो, ए किसन्या, ए लहंगा रो सेट लाजे तो। हो सेठ बा, लाई दूं। सेठ बा, वो आपणे काले माल आयो तो नी, वो तो सब खत्म हो गयो लहंगा रो यार, नया मॉडल आज। हाँ? तो का अबार एक जोड़ी लहंगो कोनी? हाँ हाँ, कोनी। का भैया, लहंगा खत्म हो गया कई? हाँ दीदी, आप काले आई जाजो, काले सेट मिल जाएगा। आपने कसो कलर रो चाहिए, वो लिखड़े जाओ। एक काम कर जो, मने है नी, लाल कलर रो दे जो। का भाभी, लाल कलर रो बढ़िया रहेगा नी? हाँ जीजी, बहुत बढ़िया रहेगा। भैया, काले मां वाते भी लहंगो मंगड़ेल जो, आसमानी कलर रो। हाँ? हाँ, दोई रा सामान लिख ले, जो जो लाणू, ने मंगड़ेल जो माल। वा भैया, अबारी पैक कर दो। ए, वी दो तीन एक साड़ियाँ वी, ने ई दो तीन एक आई पड़ी, सब पैक कर दे बढ़िया सी थैली में। हाँ? भैया, आपणे पैसा कतरा वया देख लो। मारे भी देखी लीजो। थाना दोई रा वईन वया 2000 रुपया। जणी में थी थाना वया लाल साड़ी वाला, यो, 1500 रुपया। ने अणा जीजी एक साड़ी लीदी, तणा रे वया 500 रुपया। तो डिस्काउंट कतरो मिलेगा माना ने? हाँ? बाहर बोर्ड पड़्यो नी आपणा, फिक्स रेट, 1 रुपयो कम नी वेवे। हाँ, वेगा वेगा। भाभी, 1500 रुपया दे दो। लो भैया, ये 1500 रुपया। जीजी, पैसा कम पड़ेगा यार। जीजी, चालो, नी तो देखी लो जो वेवे। कतरी साड़िया लई गया मैं। अणा हरका ग्राहक रोज आई जावे किसन्या, तो पुरू नी पड़े रे, मार ती दुकान वेचनी पड़े। हाय सेठ बा, कई करा। अबे तू जाईन काम कर। जाई रो। गानो गायो तो हज गाओ। ओ कस्टमर आजा, ओ कस्टमर आजा, ज्यादा पैसे देने वाला आजा, ज्यादा पैसे देने वाला आजा, भावराव नी करे उवारो आई जा, कस्टमर आई जा।